B'a sb'ajtanili ja Diosi sk'ulan ja lu'um k'inali. Sk'ulan ja sat k'inali sok ja lu'umi sok ja jastik ayi. Jelni lek yilje ja jas sk'ulunej ja Diosi. Spetsanil jastik ch'ak sk'uluk ja Diosi jelni leka. Ja' wa sje'a janek' ja sniwanili sok ja syajal ja sk'ujoli sok ja yipi. Ja Diosi ch'ak sk'ul spetsanil ja tuktukil te'i sok ja chante'i. Ti sk'ulan ja sb'ajtanil winik sok sts'ub'il lu'um. Ya'yi yik' sok ya'yi sak'anil. Ja sb'ajtanil winiki sb'i'ilan Adán. Jaxa Diosi sk'ulan ja sb'ajtanil ixuki b'a oj xche'umuk sok b'a smojta ja Adani. Ya' sb'i'iluk Eva. Ja Diosi sk'ulan ja Adani sok ja Eva'i jastalni ye'na, nab'al b'a jel lek oj yil sb'aje sok ja Diosi. Jaxa ye'nle'i jelni gusto ajyiye ja b'a sti' sat ja Diosi b'a jun tsamal lu'um sb'i'il Edén. Ja tiwi mini ajyi wokola sok mi ajyi chamel. Ja Diosi yal yab' ja Adani: Spetsanil ja sat te' jumasa wa xb'ob' ja lo'e. Kechani june ja b'a miyuki. Ja ta lo'o k'a'i ojni chamana. Pe jun k'ak'u ja pukuji slo'la ja Eva'i. Slo'o ja sat te' b'a mi xb'ob' lo'xuki. Cha ya'ni yi' ja statami, slo'oni'a. Ja yajni slo'owe'i mixa xb'ob' ajyuke lajan sok ja Diosi. Ja Diosi sakni aya. Ja' yuj ja ma' wa sle'a smuli mi xb'ob' ajyuke ja b'a sti' sat ja ye'ni. Ja' yuj ja Diosi ya' eluk ja Adán sok ja Eva'i ja b'a tsamal lu'um jawi. Yi'aje wokol yuj ja lom mi k'okxiye'i. Ja' yuj ja iti ja Adán sok ja Eva'i sok spetsanil ja yintile'i wa xyi'aje wokol sok wanix chamye'a. Pe ja Diosi wantoni syajta ja swinkil ja lu'umi. Ayni jas schapunej xa'a ja b'a oj b'ob' kumxuke sok ja b'a ajyuke sok ja ye'ni. Ja b'a yab'al ja Diosi wa sje'a jas schapuneji b'a oj skolta ja swinkil ja lu'umi ja b'a smule b'a jel k'ixwel ja sb'aji sok ja wokol b'a sb'ejni oj yi'i, b'a jachuk jun tiro oj ajyuke sok lajan. Ja Diosi sje'ayi t'unuk ja aluman Abraham jas schapa'i. Ja Abrahami sk'u'ani ja Diosi sok wani stoyo'a. Ja Diosi yal yab' ke oj ya'yi bendición, yuj b'a ye'na oj ch'ak sk'ul bendecir ja nación jumasa. Cha alji yab'i ke oj ajyuk jitsan yintil jastalni ja jijkab' ja b'a sti' niwan pampa ja'i sok jastalni ja k'anal b'a sat k'inali. Ja Abrahami sk'u'ani ja Diosi. Yuj ja lom sk'u'ani aljini yab' ke jel toja. Ja winike jumasa ya' sb'i'iluke yamigo Dios. Jun k'ak'u ja Diosi yilayi sk'ujol ja Abrahami b'a oj yil ta wa xk'u'aji yuj, ta oj cho k'okxuk sok ja smandari. Alji yab' ja Abrahami ke a sk'eb'yi ja yunini. Ja Abrahami wani sna'a ke ja'ni sok ja b'a yunin jawi ja Diosi yalunejni oj ya'yi jitsan yintila. Wani sk'u'anyi ja Diosa sok k'okxini soka. Ti xchapa sb'aja ja b'a oj smil ja yunini b'a oj sk'eb'yi ja Diosi. Ti slika ja skuchiyu'i. Pe ja Diosi ti yal yab'a: Mok jas ak'ulyi ja yala keremi. Wanix jna'a ke wala xiw jmoka sok ojni k'okxan jmoka. Ja Abrahami ti yila jun yal chej lapan ek' ja skachu b'a jun ste'el k'i'ix sb'i'il zarza. Ti syama ja yal chej jawi sok smila b'a slok'ol ja skeremi. Ja yajni ya' jun yal chej ja Dios b'a oj tsikxuki, b'a oj chamuk ja b'a slok'ol ja yunin ja Abrahami, ja Diosi sje'a jastal syajta ja winike'i. Cha sje'ani ja schapuneji b'a oj ya' jun ma' oj chamuk yuj ja b'a swinkil ja lu'umi. Jitsan lek jab'il ja Diosi sje'ayi ja yaluman jumasa ke oj sjek kon jun winik ke mey smul b'a oj chamuk ja b'a slok'ol ja yintil ja Adani. Ye'nb'i oj ya' eluk ja mulali sok ja sk'ixwele'i. Ja jastal oj ya' sb'aji, ojni sjamyile ja sb'eje ja ma'tik oj sk'u'uke'i, b'a lajan jun tiro oj ajyuke sok ja Diosi. Ja aluman Dios jumasa ya' sb'i'iluke Mesías. Yalawe ke ja Diosi ojni sjek kona b'a oj jak skolta ja swinkil ja lu'umi, sok ye'nani ajwalal oj ajyuk ja b'a ye'nle'i, ja b'a sb'i'il ja Diosi. Ek' jitsan lek jab'il, ja yajni mito xjaki, ja aluman Dios jumasa yalawe jas oj jak sk'uluki sok jas oj ek' sb'aji. Ja aluman Dios Davidi yala ke ja Diosi oj yal yab' ja Mesiasi: We'nani ja kunina'i. Ja b'i'ilal yunin Diosi wa xyala kab'tik ke lajan ay ja Dios sok ja Mesiasi, sok ye'nani oj koltanuka sok ajwalalni'a. Ja aluman Dios Isaiasi yala: Jun ixuk b'a mito xnupani oj jomuk sok oj manxuk jun yal, oj ya' sb'i'iluk Emanuel. Ja sb'ejlal ja b'i'ilal jawi, ja Diosi tey jmoktika. Ja aluman Dios jumasa sts'ijb'aye ke ja Mesiasi ti oj manxuk b'a Belén. Cha yalawe ke oj ochuk ja b'a Jerusalén jastal jun ajwalal, sok jastal oj i'juk spatik yuj junuk ja yamigo'i. Oj tupjuk 30 sat sakal tak'in. Ja aluman Dios jumasa yalawe ke ja Mesiasi oj ya' ja sak'anili b'a oj miljuk, pe ja Diosi oj ya' sak'wujuk ja b'a yoxil k'ak'uji. Ja aluman jumasa ya' sb'i'iluke ja Mesiasi yunin winik. Yalawe ke oj kumxuk k'e' ja b'a sti' sat ja Diosi b'a jun nole ason, sok ojb'i ajukyi b'a sk'ab' sutanal ja lu'um k'inali. Ayxa mas ja 2000 jab'ili, ti ajyi ja b'a lu'um k'inal jun winik sb'i'il Jesús. Ja yajni yilawe ja winike jumasa jas sk'ulani, ti wa sjob'tala'an sb'aje'a: ¿Ye'n ma it ja Mesiasi? ¿Tini ma wa sts'ikwi ja b'a sak'anil ja Jesús jas yalawe aluman Dios jumasa sok ja b'a Mesiasi? Ja b'a pelíkula iti ja' wa sje'a machunk'iluk ja Jesusi, sok jas sk'ulani sok jas yala, ja jastal ts'ijb'unub'al ja b'a yab'al ja Diosi. Ja b'a pelíkula iti jun winik ja ma' wa sje'a. Ja jas sk'ulan ja Jesusi mini ma' oj b'ob' sk'uluka. Ja pelíkula iti k'ulaxi nab'al ja winike jumasa oj sna'e, oj cha sneb'e ja jas jak sk'uluk ja Jesusi.